नमस्कार, हामा हृदय राजवंशी। तमा आला देखेछन्, हामा छि राजवंशी चोक राजगढत। आर आला हमार संगे उपस्थिति छे मेरो कविता द रिदम अफ पोएट्री सिजन 1 एर कन्टेस्टेन्ट आदरणीय कवि, जाय हमार राजवंशी समाजेर जेतला भी कथा, समाजेर जेतला भी इला छे, कथा व्यक्ति इला गोटलाय परिचित कराचे, हमार उत्थान करेचे, हमार राजवंशी जेतला भी मौलिक शब्द छे, आमा इरा चिज कविता मार्फत प्रस्तुत करेचे, देश तक चिनवार, एकटा राजवंशी समुदायर चिनवार हमार गर्व छे, आर आमाक स्वागत छे इरा कार्यक्रमत, बन्दगी हजुर। बन्दगी, भक्ति, एकदम नमस्कार, स्वागत छे तमाक। एकदम। आर तमाक एकदम बहुत बहुत बधाई दिबा चाहछी। धन्यवाद। टप विभिन्न राउन्ड से तमा फाइनल राउन्ड पुगिलन, टप 4त, एकदम हमार इरा बहुत गर्व करेछी। केनं छे, कि छे तमार, केनं करे पुगलन, कि कबा चाहछन् एक जरा दर्शकलाक कहिदन। सर्वप्रथम त तमाक एकदम हृदय से धन्यवाद। एकदम इरा ठीक छे। हमाक दुई शब्द राखवार अवसर दिलन। हजुर। आजि नेपाली इरा सबसे बडो रियालिटी सो, अन्तर्राष्ट्रिय रियालिटी सो द रिदम अफ पोएट्री मेरो कविता चाहिँ चरण चरण पार करते करते तमार माया आशीर्वाद से हामा फाइनल एकदम। राउन्डत पुगिगेन। सबसे एकदम खुसी लागि जाय, खुसीर दिन हए आजि। हमार समाजेर समुदायर पिछडिया वर्गरलार इतिहास, हमार चाहिँ बातला, हमार आवाजला कविता मार्फत प्रस्तुत करबा पारिछी, पाछी आला। देशटके सुनवा पाछी, देश विदेश गोटलाके सुनवा पाछी। उहाँर ताने हामा आयोजक टिम, माई मेरो कविता रियालिटी माई सो प्लेटफर्मेर, है? माई प्लेटफर्मेर, हजुर। एकदम आयोजकलाक हृदय से धन्यवाद दिबा चाहछी। तारबाद आर हामाक माया आशीर्वाद दिएने इखान ठाउँत पुगाइ दिबार सम्पूर्ण नेपाली दादाभाइ दर्शकबिनलाक हृदय से, माँ बापलाक हृदय से एकदम धन्यवाद। कोटि कोटि प्रणाम कबा चाहछी। आब चाहिँ, त एरा खुसियाली अनि तमा फाइनलत पुगिगेलन। त एरा खुसियाली एखान तमार मिठो कविता दर्शकलाक सुनाइदो न त। एकदम, एकदम, एकदम। हमार आला आसुवा लागेछे, आसेछे, बैशाख लागेछे। बैशाखत चाहिँ सिरुवा पर्व पाबनी आसेछे, सिरुवा पाबनीर बारे एखान कविता सुनाछी। कविता सिरुवा। घरमा आज गाजीमुरी पाकेको छ। वाह, वाह। घर आँगन ठाकुर बिसरी लिपपोत गरेर सुख दुःखहरू एकसाथ साटासाट गर्दैछन्। जीवनका तालहरू मिलाउँदै ढोलमा तेरबेर तेरबेर घर छेउमा आइपुग्यो बैशाख। आज फेरि सिरुवा आयो। भित्र भित्रै मन मधुवा भएको छ। आहा, मधुवा। साधुप्रतिका खरबारीहरूले उसैलाई पर्खिँदा पर्खिँदा, गोबरका गोलाहरूसँगै कहिले गोलो, कहिले चेप्टो, कहिले अग्लो, कहिले होचो, ठक्कर खाँदा खाँदै मन गरा गरा भएको छ। ओइ तेरी। बरखापको धात्नीहरूमा। जाउँ है दाजुभाइ दिदीबहिनीहरू, गरम माटी ल्याउन। तारावनको जङ्गलमा लाल माटी छ। लाल माटीको माटी साह्रै राम्रो। हर साल मानिसहरू त्यो माटी बोक्छन्, घर आँगन ठाकुर बिसरी लिप्छन्, काद सिरुवा खेल्छन्। यो माटीसँग हाम्रो गहिरो नाता छ। सिकार मार्न गएको मेरो दाइ सखुवाका सुकेका पातहरूले उसैलाई पर्खेर बसेको छ। सिरुवाका रङहरूले अझै एउटै नाम लेखिरहन्छ र उसैको गालामा माटोकै शुभ आशीर्वाद जुगजुग मागिरहन्छ, यो सम्बन्ध बाँचिरहोस्। आज घरमा गाजीमुरी पाकेको छ। वाह, वाह। जाउँ है साथीभाइ सिरुवा खेल्न। आज फेरि सिरुवा आयो, भित्र भित्रै मन मधुवा भएको छ। साधुप्रतिका खरबारीहरूले उसैलाई पर्खिँदा पर्खिँदा। तर खै तिमी कहिल्यै आएनौ, जीवनको एक दशक उमेर पर्खेर सिरुवाको रातो रङ लिएर। थ्याङ्क यु। एकदम बहुत अच्छा कविता सुनालन तमा हजुर। निकै एकदम सान्दर्भिक, हामरा जुन राजवंशी पौराणिक शब्दहरू, ठेट शब्दला प्रयोग करेछन् तमा, बहुत खुसी लागिछे। आर तमा आमाक भोट करार बादे, जुन फाइनल राउन्डेर छे, इरा चि चैत 16 गते सोमबार तक तमा भोट करा पाबन। भोट करार बादे तमा खल्ती एप डाउनलोड करा सकेछन्। आर तमा खल्ती एप डाउनलोड करेने इन्टरटेनमेन्ट सेक्सनत जायने तमा भोटिंग सेक्सन देखबा पाबन। आर भोटिंग सेक्सनत क्लिक करेने तमा हुता मेरो कविता द रिदम अफ पोएट्री सेक्सन देखा सकेछन्। उरा पोइन्ट तमा सेलेक्सन करेने, क्लिक करेने तमा आगुति देखा सकबन चार जना कन्टेस्टेन्ट। हमार कन्टेस्टेन्ट नम्बर 8 हए टोली प्रसाद राजवंशी ज्यू। हमार कवि टोली प्रसाद राजवंशी ज्यू भोट करार बादे हमार फोटो अइठा रबे। ओइहन फोटो तमा क्लिक करा सकेछन्, क्लिक करेने तमा आपनार जेतान शक्ति छे, ओइर अनुसार तमा आमाक भोट करा सकेछन्। आर भोट करार बादे हमार दायित्व छे, हमार राजवंशीलार दायित्व छे, हामा भोट नी करले जदिन काय करबे, इरो चाहिँ मेन बात छे। आर तमाक भोट करार अप्ठ्यारो छे, खल्ती एप चलार गाह्रो छे जदिन, तमा पके पनि स्क्रिन खानत तमा क्युआर देखा पाबन, अथवा कमेन्ट बक्सत एकटा क्युआर रबे, उरा क्युआरत भी तमा पेमेन्ट करेने आमाक सहयोग करा सकेछन्। जुन चाहिँ चैत 16 गते रातकर 8:30 बजे तक छे, आमाक भोट करेने सहयोग करिदिबन कहिने हामा हार्दिक नेहरा करेछी। जी, तमाक एकदम फेर से बधाई दिबा चाहछी हामरा। धन्यवाद, धन्यवाद। तमा आगामी राउन्ड एकदम अन्तिम राउन्ड, फाइनल राउन्ड मात्रै बाँकी छे। आर तमा समस्त कोच राजवंशी, जेतला भी हमार इरा झापा जिल्ला प्रतिनिधित्व करते तमा फाइनलत पुगिछन्। आर तमा की कबा चाहछन् दर्शकबिनलाक एकचोटि कहिदो। एकदम सभाके अन्तिम से फेर अन्तिमत एक बार बन्दगी, नमस्कार, भक्ति कबा चाहछु। जेतला भी हमार समुदाय आर नेपाली भाषीला जेतला भी छी, सबै अन्तिम बार एक बार बल करिएने आप विजेतार ताने भोट करिएने हमार इतिहासत एकदम नाम जनाइदिबन कहिने, भोट करिएने मोक विजेता बनाइदिबन कहिने विनम्र निवेदन करेछु। आर हमार एतान मेहनत कोसिस खेर नाजाओक। एकदम हामा विजेता बन्न पाउ, सबारे आशीर्वाद आर माया लागोक। हस्, तमाक बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना छे। धन्यवाद। हस्, हस्। ल, बन्दगी।